हमार गामे गामेर कविजन। वा, वा, वा। हरिभक्त पारायण। हावनी। ज्या बेताणी कांई। वा रे वा। हमार मामा, हमार महाराज, आजी आबाला जे गाय जको। हा, हा। विठ्ठल महाराज। सुंदर प्रकारेती गाय। हाव रे हाव। अन ओन संत महात्मा के। कांई के? आपणाशी ठावे इतराशी सांगावे, शहाणे करून सोडावे ते सकळ जन. जरूर छे। हा, हमच कांई आवडा ज्ञानी छेनी, अशा माहेर कांई भाग छेनी। छेनी, छेनी, छेनी। तम तो सागर छो। हाव। हा। तम बेटे जको सारी विश्वेर मूर्ति छो। छनी छे, छे। तमारकन छ जको हमारकन छेजनी नी। हा, हा। हा, छेनी। हा, हा। हम कवडी मोठपण जर करते विया। वा रे वा। पण जे तमारकन छ, हाव, ऊ वात हमारकन मुळी छेनी। छेनी, छेनी। पण चालो, एक भगवानेरो छंद छे। हा, भगवानेरो छंद छे, भगवानेरो नाम छे। एक सेवाभाया हमेन नांद लगाड मेलो छे। हाव। करन तम बलारे छो, करन सेवा कररे छा। हाव। कारण संत महात्मा के जत कार्य छ ओत कारण छे, आजेरे कार्य निमित्त हमारी याडी। हाव। मालनबाई। मालनबाई। सोमला पवार। सोमला पवार याडीन जानताणी आज 13 दन वेगे। वेगे, वेगे। संत महात्मा के, शेवटचा हा दिवस गोड व्हावा. जरूर, याडीर तो 13वी वेगी आबा। हाव रे। याडीर वॉटर प्रूफिंग मंडप वेगो। हा, हा। हा। अरे, कमीत कमी आपलो कांद्या तरी वेणो। हाव। असो कार्य करा। वाह। याडीर 13वी वेगी, नुकती खाल्ले, भजन बोलना के आब। हा बर। घडी भरेन आपण जेर जको घरेन जायवाळ छा। वाह भाई वाह। कमीत कमी आपलो तिसरो दन तरी व। ओसो कार्य करा। ओसो कार्य करे। संत के, नाशिवंत देह जाणार ते सकळ, आयुष्य खातो काळ सावधान. जरूर छे। भगवान सावधान कर मेलोच मामा। सावधान कर मेलोच। भगवान सावधान कर मेलोच। मुंडो कशेन दिनो भिया? मुंडो कशेन दिनो, आचो बोले सारू दिनो। हा, भगवानेर नाम ले सारू। ले सारू। हात कशेन दिनो? दान करे सारू। कान कशेन दिनो? आचो सांभळे सारू। आखी कशेन दिनो? आचो देखे सारू। हा? आचो देखे सारू निकोइन बे। कोनी क? हा। बाबू? हाव ने। भगवान सारी वात व्यवस्थित दे मेलोच। दे मेलोच नी। कोनी क? दे मेलोच। पण येरो योग्य जर वापर करिया, हा, तो निश्चित भगवान फळ देवाळो छे। योग्य वापर करच नी। कना? अब ये टोपीवाळो वापर कररे योग्य। हा। वो केरे हमार मने में आए ना हम चले जाए। कोनी क? हा। करणो भगवान प्रार्थना करन कार्यक्रमेन शुरुआत करा। हा। सेवालाल भगवान की जय। जगद्गुरु जेठालाल महाराज की जय। दान दुर्गामणलाल महाराज। सेवाभायार आशीर्वाद। गुरु गणेश महाराज की जय। माता पिता की जय। आज की आनंद की जय। वीणा वाली माऊली। संत पुराव दिने भिया। स्वामी तिन्ही जगाचा आई विना भिकारी, आज याडी बाप जर न र, न र। तो हम देशेर माई फरते कोनी। कोनी फरते। आज याडी बाप न र तो हम कशेन आते? आज याडी बाप जर हमेन जन्म न तो मालेवाडी हमेन कशेन मालम वेती? ये देशम घुमायवाळ याडी बाप छ रे। याडी बाप छ। हा। छनी। कोनी क? वा। ए भिया। याडी बाप तो छ। हाव रे। पण देशम तोन फेरारो यो तो मच फेरारो, तू कांई गोईन भिया। कुण? म। तू केती फेरारो जीवन? अरे मग लोक मनवला रे। मग भाई मोठो छनी तारो। म्हणजे तू फेरारो जी मग। हान पचकुळ फेर। हानु कांई छेनी भिया। वा, वा, वा। हा, भगवान जन्म ढेर दे मेलो छे। हावनी। भगवान जन्म दे मेलो छे। जन्म ढेर दे मेलो छे, सारी वाते देवेरी छे, ये बेटी जको मूर्ति छे देव ले जायवाळो छोटो। हाव। पण भगवान के मेलो बेटा, जो कार्य करी जको आतो रे जायवाळो, जागे चलत है गोलीन पीछे होत है आवाज। याडी कार्य कीदी जको भगवान चोरन ले जायवाळो छे इचा। हा, हा। आता जन्मोन जन्मी जीवतो छे। छे नी। हाई नाशिवंत छे, तो देह जेरो लाय ते। जेन देर छे। जेरो उसना लाय ते। ओन देर छे। ओन दे देवाळ छा। हा। पण जो मनक्या कार्य करन चलो जातो, ये ऊ कार्य लार छे। छे नी। हाई याडी जे कार्य कर मेली छे नी। हाव। ये कार्य भगवान ले जायनी। भगवान भी ले जायनी, भाऊकी आड भी वेटन लेनी। अरे लेनी। लेनी, लेनी। हा, वो ओरो छे। चोर भी ले जायनी। हाव। कोईच ले जायनी। बस ओसो कार्य करन चल जावा। वा, वा, वा। हा, जो मनक्या कार्य करतो विया। हाव नी। हा, वो मनक्या पाक जाव छे। पाकज नी। सुंदर प्रकारेती कार्यक्रम चालू छे भिया। हाव, हाव। हवाले हमारो कवि सुंदर गायो। गायो नी। जेर बदल खेद वाटे छे। हाव। अरे, हाव। गोर समाज लार छेनी। छेनी। लार रो कोनी। हा, हा। सिहा विश्वेर निर्मिती करेवाळ याडी जगदंबा। वा, वा, वा। सेवाभाया सरीके संतेन जलमेन लाई करन तमेन हमेन कधीतरी बंजारा समाजेन भजन पूजन कळो छे। तमेन हमेन कधीतरी असो मंडप देखेन मळो छे। हाव रे। हाई उपकार वे तो आनंद कोटी सेवा भायार छे। सभिया। असो मंडप, ये नानान पूछ नी तू। कुणसे? ये टोपी वाले नानान पूछ। काई? तार काळेम वेतो काई असो मंडप? पछे? हा, जोरो विचार करेन चा। कोनी का? वा, वा, वा। मंडप नर भिया। हा। कोनी? हाव। पण ऊ भगवान सेवा भाया जन्मेन आयो। आयो, आयो। करन तमेन हामेन कधीतरी जागा लाभी छे। लाभी छे रे। करन भजन केरो छे। हा। आदि माया ने आई दया, गुरु दीनी सेवा भाया। आदि माया ने आई दया, गुरु दीनी सेवा। मूळ माया ने आई दया, गुरु दीनी सेवा भाया। आई दया, गुरु दीनी सेवा। जगदंबा आई रे, दया करन समाजेन दीनी सेवा भाया। आदि मायान आई दया। हा। करन तमेन हामेन दीनी सेवा भाया। ये गोरमाटीम सेवा भाया जर जन्मेन न आव भिया। न आवतो, ये टोपी वालेन पंक्ते मालम छे। म्हणजे? ये टोपी वालेन पंक्ते मालम छे, सेवा भाया जन्मेन न आवतो। नाना, तू आते दिल बुलार बेजो ई सदरे देईन तो ना। ये मार नानान मालम छे। काई? ये मालेवाडी गामेम खायेन जामेलो छे। पछे? हाई तो तांडो छे। हा। पण येच गामेम खायेन मार नाना जामेलो छे। जको? जना वोन केमेले छे। हा, हा। आले लमानी, आले लमानी, बसा उकुंड्यावर। के कोनी तोन? बाळासाहेब देवराव पवार राणा, ढोलकेवाडी तांडा, ये हमार बापू सामती 21 रुपया दिनो, सेवा भायान हजर राहते तिथं। हा। और साथोसाथ कुमारी निकिता अंकुश पवार याडी सामती 251 रुपया दिनी काई। हा? वरला मार्ग। हा, कुमारी निकिता। हा। हा, याडी सामती 251 नी? 51 सर खाली। अच्छा, अच्छा। जतरा छ वतराज का हिशे माहिती काढियो। ओन सेवा भायार आशीर्वाद। हा। ठीक है। ओन सेवा भायार आशीर्वाद। हा। ज्ञानदेव काई छे? ज्ञानदेव भीमा पवार इंदूर सामती 21 रुपया, सुभाष काशीराम पवार 21 रुपया, रमेश व्यंकटी पवार इंदूर सामती 51 रुपया। हा, सेन सेवा भायार आशीर्वाद। देवाळेन बी आशीर्वाद आणि न देवाळेन बी आशीर्वाद। सतरावे शतके आदल्यानी गोर। भजन कीर्तन ती लागतो तो तर। जेनी शिक्षण मूळ पाया, गुरुनी सेवा पाया। जगदंबा आई दया, गुरुनी सेवा पाया। 17वे शतकेर जर विचार किदे तो गोरमाटी मा अज्ञान समाज रा। अज्ञान। फाटा पर समाज रा। रेरो कळो कोनी ये समाजेन। ज्ञान कळो कोनी रे। वागेरो कळो कोनी। रेर कळो कोनी। खायेरो कळो कोनी। हाव भिया। पियेरो कळो कोनी। 17वे शतकेर माई। अज्ञानी गोर। हा। भजन कीर्तनेती लागतो तो डर। डर लागतो तो डर। तर करन वो आदि मायान दया आई। हाव रे। करन तमेन हामेन ई दिनी रे भडा। हा। येरो विचार करा। ए भिया। वा, वा। वा।12 साल जमले माता किदो बाबा। स्वर्गेरा देवा तुझे नसते। आई ते आई असते। आई सारखे प्रेम जगात कुणाचे नसते। हम जको सलापे माई निवांत कूलर फॅनेम सोत असते। वा, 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 वा। हमार याडी बाप। हा? हमार याडी बाप। हा? खेतेम जागली करत असते। वा। असे तिकत सेवा भाया तमेन पाहत असते। हा, ऊन संत के, ऊ याडी धर्मणी। हा। 12 साल तपस्या किदी। अरे, आई ते आई असते। हा बरे। आई सारखे प्रेम जगात कुणाचे नसते। हा? हम दोई भाई 8-8 दन घर एवडी भार भजनेन आता असते। हा। हमार याडी बाप काई खाता असते, काई पीता असते। हा? हनु काई छेनी भिया, गप बेस। गप बेस कोनी, आपणो केवा लागच नी? कारण ऊ सेवा भाया। ऊ सेवा भाया। 12 साल जे याडी तप मांडच। जेरो बाप 12 साल तपस्या करच। जेरो बाप 12 साल तपस्या करच। हाव नी। वोर पेट भगवान विश्वेरो मालक सेवा भाया जन्मेन आव छे। वोनच के लाल। हा? वोनच के लाल। ऊ मांगी रे भिया। एक लाल पुरतीरो 3.5 दनेरो खर्च कच। धर्मणी याडी मांगी। मांगी। पुतळा याडी। मांगी। उनकी याडी। मांगी। या। हाव, तार याडी मांगी। काई फाल्टस मारी याडी रे माई? के ना। मारी याडी माई? अब तार गण मनच मालम, अब मात कसेन केन वताऊं? काई मत क भिया। हाव। हा। हाव। ए बाबा। वा रे वा। तो दोसो मांगेन छे। भिया, आवगो भिया। हा? भलाई टाइम वे जाए आपणो। हा, आदराज कोनी रे? हाव रे, हाव। मार्गशी जमीन। ए! सोमवार झाला। साल 1739 साले जल मेरे सेवा बाया। गुरु नंदिनी सेवा बाया। गुरु नंदिनी सेवा बाया। सेवा भायार जयंती कितवी रे आपका? 285। कतरी? 285। 86, 85। 85। हा? हा। सेवा भायार जयंती? 285 वेगी। 285 वेगी। हाव। तार दादा कतरा वर्ष वेगे चलेगो जेन? 22 वर्ष वेगे। तार पडदादा? 50 एक वेगे विये। म्हणजे? निगोईन भिया। तार दादान कतरा साल वेगे? आब चलेगो जेन 50 एक वेगे विये। तार दादान? हा। तार दादान, तार दादान। मार दादान 22 वर्ष वेगे। तार दादार बापेन? तूच क नी, तारोई दादा ऊ छेनी। हनु छेनी, तोन मालम चाय नी भिया, तार पडदादा रे नी ऊ। के ना। वरून कतरा वर्ष वेगे? तोन बला मेले त मन कसेन किये? अबे नी येरी, तोन डीप माहिती रे छेनी। के ना? तार पडदादा कतरा? सवार जान अभ्यास करीन बादेम क्यूं। तार पडदादारो। हाव। हा? हाव। आतेर कुणसी सदस्यन 5-10 वर्ष छोरान विचार। विचार नी। सेवाभायार कितवी जयंती रा आपकाण? केदच हो। आगे चलत है गोली न पीछे होत है आवाज। हमार दादार जयंती हमेन माहित छेनी। मार्गशीर्ष महिना सोमवार दन। हमार दादान कतरा वर्ष जान वेगे ई हमेन माहित छेनी। हाव। हा। मार्गशीर्ष महिना सोमवार दन। हा? साल 1739 सेवाभाया जन्मेना। जन्मो। सेवाभाया जन्मेना आये जना। हाव रे। सुकी रुंगळीन धार वेगी। चाली। हा, वांजडी बाईन पाना फुटगे। फुटगो। जंगले मोर नाचेन लगो। नाचो। ई जन्मेना आये जना। कुण? ई। वजा आहे त्यांनी सदे देऊन। ई जन्मेना आये जना। हा, हा। हा। मार गोविंद भ्यारी पाच भेसी मरगी। गप बेस रे। काही मत क भिया। अतरा फाल्टच। कारण ये भजने सारू नामदेव खोंडू पवार, मालेवाडी तांडा, घरेरो मालक, येर सामती 101 रुपया देणगी आहे, सेवाभायार आशीर्वाद। बस। जास्त नांदी लागेर कोनी आपलेन। पचे? 101 वाळो, 101 वाळो, 10 गिराईक देखलेरो, जय सेवालाल करदेरो। भारीच पिसा पिसा करी भडा तू। चिल्लरे समू जाय रे कोनी गोविंद भ्या। हा? हा, हा। ए भ्या। वा, वा, वा। नाशिवंत देह छे रे। हाव नी। कना चलो जाय येर गॅरंटी छेनी। छेनी, छेनी। ए मनक्या। वा, वा, वा। हा, भारी वेलाती जन्म मळो छे। भारी वेलाती जन्म मळो छे। हा? करंताळी तारो ये मालेवाडीम दुसरो नंबर लागो छो साले माय। हाव रे। हाव। भ्या। हाव। संत महात्मा के, मनक्यार किम्मत चल जाये पर वचे। वचे, वचे। हा, ये कुणसो तांडो काकारो? नावापाटी। नावापाटी। हाव। मन एवढी प्रसिद्ध करेवाळो मनक्या। हाव। उत्तम महाराज चव्हाण। हाव। मार पेल भेट येडशी तांडेर माई हुई ती। हाव नी। बेटा क लागो, तोन एवढी प्रसिद्धच करणा कुछु। वा, वा, वा। अन मन लायो। हाव नी। हा। सत्यर किम्मत वचे। वचे, वचे, वचे। निश्चित वचे। हाव। आगे चलत है गोली, पीछे होत है आवाज। जरूर रे। आवाज लार मेलगो भैया। हाव। जो कतीतरी आवाज मेल जावा रे, लोक आपणे नामेर फटेकडा फोडचे। तू ई आवाजच मेले सारू फरतो हिंडरोची। हा। आवाजच मेले सारू फरतो हिंडरोच नी गोविंद भ्या। हाव भैया। हाव, कतेताणी चले जारोच अभी। कारण मनक्या। हाव। एक दन छोडन चले जायवाळो छे। हाव नी। हा, ये वातेर ओळख करल। कर नी। कोनी का मग एक दन? हाव, जायवाळो। जायवाळो छु, हो गया भजन। वेगो भजन। भजन काई पिसा हातला लागेनी आबाल महाराज को। हाव। हा, भजन कलाव, भजनच कलाव को। हाव। को। हाव। ये भजनच नसता 1,00,000 रुपयारो। भजन छ। भजन छ, भजन आवडा सोपा छेनी। छेनी। कारण भजन केरोज बिया।हाव।मत कर तू मारो मारो रे पराणिया, काई आरे नी सारे राधे मा। मत कर तू मारो मारो रे पराणिया। हा, बाबू हरी पवार, ये बाबू सामती 21 रुपया दिनो, शोभा नाजर हातेती। हा। भजन को भिया? काय रे? मत कर तू मारो मारो रे पराणिया। काई आयेनी तार साथे मा। काई सोबतेर माई आयेवाळो छे का? छेनी, छेनी। आता? आताच मेलेर छ। हा, चक आता मेल जायवाळ छा। हा, हा। काई सोबत आयेनी। आयेनी रे। हा, मनक्या मारो मारो कर मत रे क लागो। वा, वा, वा। भारी मोठो मनक्यान मोपणो। हा, वा। हा, म काई कमी छु काई? कमी छु काई कर। म काई? कमी छु काई? हा? हाव। हा, मार कन तो आवडा बोलो विद्वान धन छे। छेनी। हा, म तो आतरा बोले कर ट्रॅक्टर ले मेलो छु। वा, वा, वा। कोनी का? हा। पण भैया, हा। ई से आता छोडन जाऊन लागीवाळो छे। वा रे वा। ई से? आताच छे। हा रे। छोडन जायर छे। छोडन चल जायवाळो छे। हा, हा। ए मनक्या। वा, वा, वा। केर जमाडी ना केर आवेली। शोभा दे मतारे आयनी फुट कोडी।वा भाई, वा भाई, वा।से आता मेला जाणी जाणो रे पराणी। सोबतेम काई आयेनी पण मनक्या मनमानी करो। काई केरोछु भिया? का रे? हा, मनक्या कळन चुकरोच। हाव। मनक्या? कळन चुकरोच। एक माटी पंढरपुरेन चलेगो। पंढरपुरेन चलेगो। एक माटी? पंढरपुरेन चलेगो। पंढरपुरेन चलेगो, पंढरपुरेर दर्शन वेगे। वेगे। होटो बस स्टँडेन आवगो। आवगो। एसटी माई बेसगो। बेसगो रे। एसटीम बेसगो। बेसते बराबर। हा, एक बस स्टँड पर कुंडा पेपर वेचरो। पेपर वेचरो, पेपर। का? पेपर वेचरो। हा, जना एसटीम बेटो बेटा पेपरवाल्यान केरो, ए पेपरवाल्या। पेपर केवढ्याला दिलं, क लागो? काई को? पेपर किती रुपयाला दिलं, क लागो? 70 पैशामध्ये दिलं, क लागो। 70 पैशाला दिलं, क लागो? हा, इकडे, इकडे, मला एक पेपर दे। दे ना। काई केरोछु भिया? का रे? कळन चुकते भिया मामा तो भगवान माफ करे वाळो छेनी। छेनी रे। हाव। भिया? हाव। पचे? पेपर लेलदो। पेपर लेलदो। लेलदो, पण हाय नु लिदो। हा। 50 पैसा खोटे देनाको न, 10 पैसा। 20 पैसा। 20 पैसा ओरिजिनल देनाको। कोनी क? देनाको, एसटी में बेस गो। एसटी धकगी। एसटी धकगी। हा बरे। गंगाखेडेन आवगी। हा। अन गंगाखेडे मा सो जोरे जोरेन आलडारो। जोर जोरेन आलडारो। मार मामा सरीको विद्वान मनक्या हुबरन ताणी के लागो। हा। अरे, हा। तू तो पेपर लेलदो छी के लागो। वा, वा। पण आतरा जोरे जोरेन आलडारो छी का? म पेपर वेचेवाळेन फसानाको के लागो। म पेपर वेचेवाळेन फसायो छूं के लागो, पच कुकर फसायो? हा। कुकर फसायो? हा। अरे, वोन 50 पैसा खोटे दिनो छूं न, 20 पैसा ओरिजिनल दिनो छूं के लागो। हा। जना मामा रेन को। हा। अरे, तू जरी पेपरेवाळेन फसाय वीस तो। पण कमीत कमी वो पेपरे तारीख तो देख लागो, पेपर कनारो छे। हा। पेपर कनारो छे। कोनी क? 9 तारीखेरो पेपर 10 तारीखेन लेन वाचरो। म कूछू भारी भगवान खेळ्या छ भेन। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हा, कना चोट पाड नाकेर पतो लागे देईनी। हा, हा। आई जय उष्णाला मेले छा। उष्णा, उष्णा। हा, पजेर कधीतरी किंमत करा। करा रे, करा। भजन केरो छ भिया। हा। तार खोका माईरो बोका, एक दन वड जाय। अरे बड़े रो बाजी, एक जन बड़े। किशन लक्ष्मण राठोड, गोदावरी तांडा, मार काकारो, उत्तम महाराजरो जिलकरी। हाव। ओर समती 21 रुपया दिनो शिवा भायान हजार हाते दिद। हाव रे। ओ स्वर्गेम छ पण ओर नामेरो आता जयघोष चालू छ भिया। वा, वा, वा। भजन को। हाव। तार खोका माईरो बोका। एक दन वड जाय। ए मनक्या। हाव। ई झाडे परेरो पंछी। एक दन वड जाय। छोड जाय। हा, छोडगो। छोडगो, छोडगो। छोडगो रे। ये याडीर खोका माईरो बोका। वडगो। वडगो रे भिया। हा, हा। इंद्रो ठालो पालो मेलगो। मेलगो रे। ए मनक्या। हा, हा। तार खोका माई रो बोका रे। ए वड जाय।परे रो पंछी, एकदन वड जाय। वाळो छे। हाव। एक दनी खोका रे जाय वाळो छे। हाव रे। पजेर किंमत कर भिया। कर, कर। संत के, पिकलिया शेंदे कडूपण गेले न तैसे आम्हा केले पांडुरंगा. पाकेन चाय। पाक जाव। पाक जाव। कोनी क? पाक जाव। आज पाकेर गरज छे। हाव। पाको गंगाखेडे माई। पाको नी। हा? पाकेनच चाय। गंगाखेडे माई ये महाराज लोग पाके। पाके। इंदुर वास चालरो छ वास। वास। हा। वास चालरो छ। हमार मामारो वास से वास। म यूट्यूब देखू छू, मामार प्रत्येक यूट्यूब देखू छू। हाव। हमार महाराजर भी यूट्यूब छे कना र। हाव। काकारा जना र। यूट्यूब का कोनी देखस तू? का? तू यूट्यूब देखे छी जेरी भी। कशेन? इरिया देखे छी, इरिया। हानु कोनी भिया। कळजो लपक झपक कर छ तारो। मारो करेनी। हानु छेनी भिया। वा, वा। म प्रेमी छू। हाव। हा, मन आजे ताणी तम देखे वियो। हाव। तम आजे ताणी यूट्यूब सांभळे वियो। हाव। तम आबे ताणी यूट्यूब देखे वियो। हाव। पण म विनोद महाराज मुकाबलार माई, छ ये क्षेत्रे माईरो म महाराज नव्हे। हा। म आंगड्या फोने पर कूछू बाबान। हाव। मुकाबला माती वेनी, मन बापू के मेलो छ बेटा। हाव। तोन जतरा करेर छ ओतरी सेवा कर। समाजेर सेवा कर। हा, आगाऊ कामेर माई मत जो। हाव। ये मारशे भेटे जेको कवी लोक प्रेमी छ रे भिया। हाव रे, हाव। म जत जाऊं छू। हाव नी। हा, वो तो मन प्रेम दे छे। द छ, द छ। येच मार याडी बाप छे। अच्छा नी। अन ओन संत के। कांई के? प्रेम घ्यावा, प्रेम द्यावा रे, प्रेम आहे जगाचा विसावा रे. आबाल महाराज को. हाव. ठोकर लागी तो मनक्या चले जारो छ, 2020 माई देखे र हाम। हाव। बापेर अंतिम दिन बेटा छेनी, बेटार अंतिम दिन बाप छेनी। हाव नी। याडी मरगी वोत बेटी गी कोनी, बेटी मरगी वोत याडी आई कोनी। हाव। ये याडी दोषे आप चिटक चिटकन बेटी छ नी आपस जन कत गीती तम? हाव। लॉकडाऊनेम कत गीती? अरे खेतेम रे यांच लेगे त्यो। म्हणजे? खेतेम। हाव? हाव। म देमेलो यूट्यूबे पर। हाव। अरे, हाव। कवडा मनक्या स्वार्थी छ भिया। छ नी। कवडा जमानो स्वार्थी छ ई। हाव। जेब में पैसा तो जोरू कहती मरद मेरा। जेब में पैसा तो पोतो कहता दादा मेरा। आवडा स्वार्थ। जेब में पैसा तो बहू कहती ससरा मेरा। आवडा मतलब पडो। जेब में पैसा तो पोतो कहता दादा मेरा। जेब में नहीं पैसा बेटा, कोई नहीं के लागो तेरा। यहाँ पर कोई किसका नहीं है। छेनी। आया वैसा जाना पड़ेगा। हाव। आया वैसा जाना पड़ेगा। अरे का काटर छोड़ना पड़ेगा। वा, वा, वा। कोनी का? हाव। पण यातरा भरी तो वात कळ छ। कळ छ। हा? हाव। पच कळन का मनक्या चुक छ? वेगो तारो टाइम। टाइमेर बंधन छे। हाव। अणु लाग रे। बोल, बोल। सेवक धुन अणु लागे। अरे नामे दिया। 9 वाजेती आप 11 वाजे स्ताणी, आप 11 वाजेती परभाती 2 वाजे स्ताणी भजन चाले रे। चढ़ते गड़ा मारू दुकानी घेरी लीला। लेरो सेवा। वीराळू आत आणू लागे। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। ओमा।